Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Нёрпалысьяслӧн лыдыс чинӧ, но серпасыс оз бурмы. Все те, кто находится в отделении реанимации, это ухудшение состояния по основному хроническому заболеванию. Комиын садьмисны вирусъяс, кодъяс важӧн нин эз паныдасьлыны. Чорыда мырччӧ зептӧ. Это тоже существенно влияет на стоимость проезда. Республикаса войтыр элясьӧны таксиысь курччасьысь донъяс вылӧ. Зарни ниа муын. Зэй бур, самый, это в самом деле пятая книга. Комиын йӧзӧдісны небӧг, мый сиӧма изьваса культуралӧн озырлунлы. Пыр унджык муниципалитет кутӧны районын олысьяскӧд топыд йитӧд. Таӧн налы отсалӧ ӧтуввез да «Госуслуги. Решаем вместе» платформа. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти регионӧн веськӧдлан шӧрин дасьтӧ кар-районъяс пӧвстын рейтинг. Сідз, водзмӧстчысьяс лыдын Инта, Усинск, Воркута, Сыктывкар, Ухта, Емдін да Княжпогост районъяс. Кольӧм вося майын правительствоӧн чукӧртчылӧм дырйи юралысь тшӧктіс сюся видзӧдны, кыдзи кар-районъяс уджалӧны йӧзлӧн шыӧдчӧмъяскӧд, мый мӧдӧдӧны ӧтуввез пыр. Колӧ пасйыны, миян регионын та серти уджыс бура котыртӧма. И тайӧ бура петкӧдлӧ, кыдзи республикаын зільӧны бырӧдны йӧзлысь мытшӧдъяс. Медся сьӧкыд гӧрӧдъяс йылысь ЦУР висьталӧ юралысьлы. Рейтингование позволяет нам комплексно оценить работу. Рейтингыс петкӧдлӧ, кыдзи муниципалитетлӧн администрацияыс уджалӧ йӧзлӧн шыӧдчӧмъяскӧд ӧтуввез да «Госуслуги. Решаем вместе» платформаын. Та серти чинаяс выль ног котыртӧны уджсӧ. Шуам, Воркутаын лӧсьӧдісны коммунальнӧй тэчаслы сиӧм портал, кодкӧд уджалӧны и уна патераа керка дӧзьӧритысь овмӧсъяс. Та сетӧ позянлун ӧдйӧнджык сетны йӧзлы вочакыв. Та уджсӧ аслас дӧзьӧр улын кутӧ Воркуталӧн мэр Ярослав Шапошников. Бӧръя кадӧ рейтингын вылӧ кыпӧдчисны Сыктывкар да Луздор район. ЦУР-ын сідзжӧ пасйисны, мый найӧ отсасьӧны муниципалитетъяслы да висьталӧны налы, кыдзи кайны рейтингын вылӧджык тшупӧдӧ. Та могысь котыртӧны налы велӧдчӧм. Казьтыштам, кар-районса чинаяслы шыӧдчӧм позьӧ мӧдӧдны ВКонтакте, Одноклассники да Телеграм пыр, а сідзжӧ «Госуслуги. Решаем вместе» платформа отсӧгӧн. Коми пырӧдчис «Диктант ЖКХ» акцияӧ. «Единая Россиялӧн» уджтас ышӧдӧ йӧзсӧ унджыктор тӧдмавны коммунальнӧй тэчас йылысь. Диктантсӧ гижис нин Татьяна Супряткина. Сыктывкарса администрация, республикаса тарифнӧй комитет, Стройжилтехнадзор, Госсоветса депутатъяс да студентъяс — ставнысӧ чукӧртіс ӧтилаын «Диктант ЖКХ». Позволяет нам проверить не только свои знания. Тайӧ сетӧ позянлун видлыны тӧдӧмлунъяс, гӧгӧрвоны, мый тӧдан, а мый он. Унатор — выльтор, лоӧ тӧдса, он ставсӧ вермы тӧдны. Медуна норасьӧм, мый волӧ ЖКХ юкӧн вылӧ, буретш йитчӧма такӧд, мый унатор йӧзыс оз тӧдны. Та вӧсна и колӧны татшӧм акцияяс, мед тӧдмӧдны йӧзӧс коммунальнӧй юалӧмъяскӧд, чайтӧны экспертъяс. Незнание своих обязанностей в этой сфере. Йӧзыс унатор оз тӧдны коммунальнӧй могмӧдӧм йылысь. Коді мыйысь кывкутӧ, таысь и артмылӧны керкалӧн могмӧдӧмын мытшӧдъяс либӧ чукӧрмӧны уджйӧзъяс ЖКХ-ысь. Диктант гижны пуксьылісны и управляющӧй компания петкӧдлысьяс. Должны понимать перед потребителями услуг. Налы быть колӧны выль юӧръяс, содтӧд тӧдӧмлунъяс, ӧд оланпасъяс вежсьӧны, а управляющӧй котыръяс кывкутӧны керкаяс вӧсна и топыда уджалӧны би да шоныдӧн могмӧдысьяскӧд. «Единая Россиялӧн» эм йӧзкостса программа карса гӧгӧртас лӧсьӧдӧм серти. Тшӧтш и сы подулын мунӧ уджыс йӧзӧс велӧдӧм серти. Прежде всего, диктант ориентирован на... Диктантын сэтшӧм юалӧмъяс, мый медся ёна майшӧдлӧны олысьясӧс, и ми гӧгӧрвоам, кутшӧм юкӧнын эм мытшӧдъяс и мый вылын колӧ уджалыштны. Уна управляющӧй котыр Усинск да Ухтаысь шыӧдчылӧны, и налӧн юалӧмъяс вылӧ подуласьӧмӧн тшӧтш гӧгӧрвоам, мый колӧ талун вежыштны. Видлыны тӧдӧмлунъяс вермӧ быдӧн гортысь петавтӧг. Сайтын 400 юалӧм. Программа бӧръяс сӧмын 30-ӧс. 25 юалӧм вылӧ вочакыв лоӧ кӧ торксьытӧг, сідзкӧ тіянлы воас электроннӧй сертификат, мый тіян бур тӧдӧмлунъяс ЖКХ юалӧмъяс серти. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Виктория Науменко, Павел Люлянмин, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал. Республикаса войтыр элясьӧны таксиысь курччасьысь донъяс вылӧ. Та серти «Юрганлӧн» веськыд эфирын висьтасис экономика сӧвмӧдан министрӧс вежысь Владимир Котов. Сылӧн кывъяс серти, ведомство оз инды таксистъяслы донсӧ, найӧ медводз видзӧдӧны, медым йӧзыс вермисны повтӧг ветлыны татшӧм сикас транспортӧн. Сейчас есть еще нелегальные таксисты у нас, или с этим уже... Ну, их достаточно много. Кстати говоря, это тоже существенно влияет на стоимость проезда. То есть ситуация, когда у нас 90% нелегалов, стоимость проезда как в автобусе, она, наверное, хороша для пассажира с точки зрения стоимости проезда. Но когда оценивают количество дорожно-транспортных происшествий, связанных с использованием нелегальных таксистов, то ситуация достаточно плачевна. Владимир Котов содтіс: сентябрь медводдза лунсянь таксиын зільысьяслы вынсьӧдасны выль корӧмъяс. И та вӧсна донъяс вермасны нӧшта на содны. Оз позь тупкыны Печораса лӧп чукӧртан полигон. Татшӧм корӧмӧн «Центр экологического партнёрства» овмӧс шыӧдчис асшӧр уджалысьяслысь право дорйысь Александр Рассохин дорӧ. Кык во нин коммунальщикъяс эз вермыны босьтны уджалӧм могысь лицензия, а нӧшта тшӧкыда паныдасьлӧны ёрдын Росприроднадзоркӧд. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Печораын тайӧ ӧти полигон. Татчӧ вайӧны ёг став муниципалитетысь. Матысса иныс карсянь 300 километра ылнаын. Та вӧсна полигонсӧ колӧ видзны. Экология партнёрство шӧрин уджалӧ тані кык во нин. И пыр на тышкасьӧ колана лицензия вӧсна. Та йылысь Комиинформлы юӧртіс котырӧн веськӧдлысь Наталья Попова. Компания приступила к эксплуатации объекта размещения отходов в Печоре 31 июля 2020 года. Полигон является единственным объектом, где размещаются как коммунальные отходы, так и прочие строительные отходы, образованные на территории муниципалитета. В течение последних двух лет в управлении Росприроднадзора по Республике Коми отказывают в переоформлении лицензии на деятельность, внесении в действующую лицензию дополнительного объекта — полигон города Печоры. Висьталӧны, торкалӧмъяс лоӧмаӧсь дӧзьӧритан органъяскӧд. Та вӧсна вензьӧны ёрдын Росприроднадзоркӧд. Такӧд проверка дырйи лои тӧдса, мый реестр серти полигонӧн вӧдитчӧ «Консул» котыр. Та вӧсна экология партнёрство шӧринлы и оз сетны лицензия. На сегодняшний день сведения об объекте размещения отходов «Полигон захоронения отходов» в городе Печоре в Государственном реестре объектов размещения отходов не актуализированы. В ходе проверок установлено, что согласно Государственному реестру размещения отходов объект размещения отходов «Полигон захоронения отходов» в городе Печоре площадью 75 тысяч квадратных метров включен в Государственный реестр размещения отходов. Наименование эксплуатирующей организации — общество с ограниченной ответственностью «Консул». А вӧлӧм «Консул» котыр реестр вылӧ видзӧдтӧг полигонӧн оз вӧдитчы. Делӧсӧ видлалісны арбитражнӧй ёрдын. Нӧшта Киров да Волго-Вятскӧй арбитражнӧй ёрдъяс. Быдлаын ӧткажитісны. Отсӧгла коммунальщикъяс шыӧдчисны ас вылӧ уджалысьяслысь правояс дорйысь дорӧ. Александр Рассохин пасйис: лоӧмторйыс юралысь, регионса прокуратура да ас вылӧ уджалысьяслысь правояс дорйысь аппарат дӧзьӧр улын. Быд полигон вермӧ видзны мыйтакӧ лӧп-ёг, но тыртны сійӧс унджык оз позь. Ӧні юалӧмыс Печораса кузя Россияса вылыс ёрдын. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Комилӧн Арктикаса районъясӧ мӧдӧдісны бикӧд тышкасян выль техника. Сійӧс петкӧдлісны Сыктывкарлӧн медшӧр изэрдын. Та дырйи экспертъяс видзӧдлісны, кыдзи регион дасьтысьӧ пӧжаръяс да ытва кежлӧ. Мездысьяскӧд аддзысьліс Елена Хозяинова. Уджалӧ оз оборудование, дась али абу техника, дасьӧсь абу уджалысьяс. Россияса МЧС-лӧн комиссия, мукӧд федеральнӧй ведомствояс видзӧдлісны, дасьӧсь абу Комиын ӧзйылӧмъяс да ытва кежлӧ. Республикаын татшӧм нелючкиыс тшӧкыда овлӧ. Комплектованность в целом. Уджалысьыс тырмымӧн норма серти. Дерт, сӧвмӧдны позьӧ век, и колӧ содтыны техника лыд. Тыдалӧ, республикаын уджыс мунӧ. А со и кывкӧртӧд. Квайт выль кусӧдчан машина, найӧ мунасны муниципалитетъясӧ и сӧмын Арктика зонаӧ. Сэні найӧ ёна колӧны. По поручению главы мы сформировали. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти ми сетім шыӧдчӧм Ылі Асыввыв да Арктика сӧвмӧдан министерствоӧ. Корим субсидия. Медъёна колӧ техника Чилимдінлы, сы вӧсна мый во гӧгӧрся туй сэтчӧ абу, и техникасӧ колӧ вайны тӧвнас. Чилимдінӧ мӧдӧдасны куим машина. Ӧтиӧн Воркутаӧ, Интаӧ да Усинскӧ. Ӧтувъя доныс 66 миллион 300 сюрс шайт. Республика и водзӧ кутас корны субсидияяс парк выльмӧдӧм вылӧ. Во-первых, они проходимые. Ӧтикӧ, найӧ вермӧны мунны Арктикалӧн джуджыд лым пиыті: КамАЗ-яс, БТР-яс. Мӧдкӧ, найӧ нуӧны уна ва, 6 куб. Тайӧ абу газонъяс, важ сикас техника, и йӧзлы шонтысьны позьӧ, кабинаыс паськыд. Тайӧ квайт машинаыслӧн ставыс эм, мед кусӧдчыны, вӧчны аварийнӧй да йӧзӧс мездан уджъяс. Площадь вывсянь найӧ мӧдӧдчисны веськыда Арктикаса муниципалитетъясӧ. Елена Хозяинова, Евгений Стокас, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал. Спецоперацияын погибнитіс Комиысь Александр Андреевич Джаман. Чужлӧма Мылдінын, велӧдчӧма Михайловскӧй военнӧй артиллерийскӧй академияын. Кыдзи висьталіс юралысь, Александр Андреевич погибнитіс кыдзи герой. Владимир Уйба юкӧ шогсӧ сылӧн рӧдвужыскӧд. Ижма да Печораын медся уна мортӧс воттӧдісны больничаӧ вуджан висьӧмъяс вӧсна. А ковид да грипп серти серпасыс Комиын абу на бур. Мед кӧть и лыдпасъяс та серти неуна чинісны. Но медикъясӧс майшӧдлӧ мӧдтор: садьмисны вирусъяс, мый таӧдз важӧн нин эз паныдасьлыны. Кыв сета Юлия Момотовалы. Туялӧмъяс эз эрдӧдны ни ӧтчыд грипп, а со ковид сизимысь сюрліс. Висьӧны йӧзыс оз сьӧкыда, пӧшти ставныс прививка бӧрын. Та вӧсна иммунитетыс бура водзсасьӧ. Население активно привито у нас. Миян йӧзыс окотапырысь вӧчӧны, оз дугӧдчыны вакцинацияысь, и гриппӧн некод дзик оз вись. Стационаръясын талун вынсьӧдӧма карантин. Республикаса дзик быд бурдӧдчанінын. Коді водӧ больничаӧ, быть колӧ ковидысь тест. Всегда в закрытом помещении. Тупкӧса жыръясын висьысь лыдыс пыр унджык. Та вӧсна быд воысь быть вӧчӧны тест. Весиг кӧ плановӧй госпитализация, тестыс кӧ положительнӧй, ми пыр жӧ вуджӧдам мортӧс торъя зонаӧ, мый лӧсьӧдім висьысьяс улӧ. Республикаса инфекционнӧй больничаӧ быд лун воттӧдӧны 10 мортӧн. Уна челядь, весиг кодлы воыс абу на, чорыда висьӧны, весиг реанимацияын унаӧн. Врача серти, гриппӧн висьысьяслӧн овлӧ уна осложнение. Все те, кто находится в отделении реанимации. Коді куйлӧ реанимацияын, найӧ чорыда нёрпалӧны буретш хроническӧй висьӧм вӧсна. Сыысь мортлӧн дзоньвидзалуныс вывті ёна торксьӧ, и бурдӧдӧмыс сьӧкыдджыка мунӧ. Инфекционнӧй больничаын дасьтӧны содтӧд койкаяс. Ӧд висьысь вывті уна. И абу сӧмын ковид, а уна мукӧд инфекция кутіс паныдасьлыны. Метапневмовирус да бокавирусъяс. На вӧсна кыптӧны бронхит да пневмония. Юлия Момотова, Виктория Палкина, Олег Жуковский, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Сыктывкарын котыртісны кадетъяслысь медводдза бал. Та пӧръя том йӧзлӧн вӧлі позянлун бергӧдчыны 18-ӧд нэмӧ. Та рытпукнас сигӧртісны «Гренада» лагерын кадетъяслысь смена. Кавалеръяс параднӧй мундиръясын, а барышняяс, буретш тадзи нимтӧны бал вылӧ воысь нывъясӧс, бальнӧй платтьӧяӧсь. Татшӧм рыт кежлӧ кадетъяс заводитісны дасьтысьны ёна водзвыв, велӧдісны танецъяс, тӧдмасисны балъяслӧн историякӧд, этикеткӧд. Но медшӧрыс, бӧрйисны колана паськӧм. Мы сначала долго учили танец. Ми дыр велӧдім танец, кыдзи сійӧс йӧктыны, сэсся воим «Гренада». И тані нӧшта репетируйтім, таысь ми ёна гордитчам. Ӧд вывті кывкутана миян петкӧдчӧм: Сыктывкарын медводдза кадетскӧй бал. Балъяслӧн традиция серти петкӧдчӧм пансьӧ полонезсянь. Сійӧс нӧшта нимтӧны маршъяслӧн корольӧн, кыпӧдлун вӧснаыс. А сы бӧрын параясӧн мунӧны марш-карусель, полька-тройка да «Падеграс». Назад, два, три. Обойти друг друга, поприветствовать. Мы работали с девушками. Ми сёрнитім нывъяскӧд, кыдзи колӧ асьнысӧ мичаа кутны, мый татшӧмыс светскӧй этикет. Миян торъялӧ бал мукӧд гажӧдчӧмысь. Зонъяс тшӧтш тӧдмасисны этикеткӧд. Татшӧм чукӧртчылӧмъяс дырйи и йиджӧ челядьлы, мый татшӧмыс чужан му радейтӧм, история туялӧм. Кадетскӧй балӧн помасис «Гренадаын» тематическӧй смена. 100 сайӧ ныв-зонка кык вежон тшӧтш тӧдмасисны страналӧн историякӧд, паныдасьлісны полицейскӧй да локальнӧй тышъясса ветеранъяскӧд. Воліс на дорӧ и юралысь, нуӧдіс мужество урок. Почему мы именно выбрали это время? Мыйла ми бӧрйим буретш тайӧ кад смена котыртӧм улӧ? Медым ӧтувтны кык гаж: чужан му дорйысьяслысь да аньяслысь лун. Мӧвпыс лои пӧртӧма олӧмӧ, юралысь ошкис тайӧс. Ме чайта, тайӧ лоас водзӧ вылӧ традицияӧн. Кутам чукӧртны став муниципалитетъяс. Кыдзи ӧні, пӧшти быдлаысь волісны. Республикаын 40 сайӧ полицейскӧй класс. Тайӧ 860 велӧдчысь. Медшӧр могыс кадетскӧй ӧтмунӧмлӧн — ышӧдны том йӧзӧс тӧдмасьны пыдӧ чужан мулӧн историякӧд да пыдди пуктыны ӧта-мӧднысӧ. Изьва видзӧ культуралысь озырлунсӧ. Та йылысь лоис тӧдса районӧ экспедиция ветлысьяссянь. Чукӧртӧмсӧ йӧзӧдісны торъя небӧгын. Сылӧн нимыс «Зарни ниа муын». Уджсӧ артмис дасьтыны Коми Республикаса юралысьлӧн грант вылӧ. Кыв сета Анастасия Тюрниналы. Ижма, радость моя, Ижма, песни строка, ты моё Нимӧдісны «Зарни ниа муын» выль небӧг йӧзкостса творчество шӧринын. Буретш татчӧс уджалысьяс шыӧдчисны Коми наука шӧринса туялысьяс дорӧ. Могыс вӧлі экспедицияӧ ветлӧм. Дыр мӧвпавны некод эз кут, ӧд татшӧм позянлуныс дыр нин эз вӧв. Мойвиис, висьталӧны Изьва ветлысьяс. Мы выбрали Ижемский район. Ми бӧрйим Изьва район эг прӧста. Сэні уна зілим 20-ӧд нэмын, и со бӧръя 15 во эг нин ветлӧй. Окота тӧдмавны, мый нин колис. Збыль озыр районыс, фольклор да этнография материалыс зэв уна. Выль йӧзӧдӧм небӧгӧ тӧрис сӧмын чукӧртӧм материаллӧн джынйыс. Тайӧ история йылысь висьтъяс, топонимика, вежа инъяс йылысь юӧръяс, мифология, гуасян, казьтылан обрядъяс, йӧзкостса медицина да сьылӧмъяс. Когда вы заходите в эти старые деревенские дома... Пыран важ пу керкаӧ, йӧзыс дзик мӧдӧсь, олӧм вылас мӧд ног видзӧдӧны. Олӧмаяс тӧд вылас унатор кутӧны, воддзасӧ, войдор кадсӧ. Йӧзкостса творчество материал туялысьяс видлалісны зіля, этша кадӧн. И петіс ставыс небӧглӧн 100 листбокын. Йӧзкостса сьыланкывъяс видзӧ Ыбса «Дзоридзьяс» котыр. Небӧг нимӧдӧм могысь венісны 650 километра туй. Нимкодьыс миянса зэй бур, самый, это в самом деле пятая книга, потому что ми считайтам, и родникъясӧ, кодъяс чистӧй ванас петӧны увсяньыс, и кодӧс колӧ сохранитны сійӧс информациясӧ. И молодёжь заниматчӧны сійӧн занятиенас, мен кажется, медся бур. Медся бур, потому что миян чунӧм сійӧс колясны, ми нин уже считайтчам, ми абу нин том йӧз. И ми нин, если кӧ сійӧс рубежсӧ пройдитам, миян нин сійӧ информацияыс оз ло. А томыслы всё равно колӧ в память, колӧ медлӧны, а мыйкӧ кытыськӧ аддзисны сійӧс ресурссӧ, кытыськӧ видзлісны, а тайӧ бабъяслӧн миян сідз сьылӧмаӧсь, тайӧ бабъяслӧн сідз вӧчӧмаӧсь. А ми ведь уже воддзасӧ 60 во сайсӧ вспоминайтім, нылысь сетім. Так что это зэй бур, рӧбитӧ очень. Медъёна экспедициялы артмис уджавны Сизябын. Ставӧн кутӧны лача, мый зільны артмас и таво. Анастасия Тюрнина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кӧдздӧдлас 24 градусӧдз, Интаын термометръяс вылын 21 градус кӧдзыд, Усинскын лоас 17 градус кӧдзыд. Печораын термометръяс петкӧдласны 16 градус нольысь улынджык, Вуктылын лоас 15 градус кӧдзыд, войнас неуна лымъялас. Чилимдінын лоас 12 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Ухтаын да Мылдінын лоас ӧткодя 13 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Косланын лоас 11 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын термометръяс вылын 13 градус нольысь улынджык. Абъячойын лоас 9 градус кӧдзыд. Сыктывкарын кӧдздӧдлас 12 градусӧдз. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.